Un saludo cordial para todos ustedes quienes van a ver este video. Mi nombre es María Clara López Pablo, hablando lengua maya mam o idioma maya mam, orgullosamente de ser maya mam. Hoy voy a hablar sobre un tema muy importante en idioma mam, lo que es tiempos y horarios del día. Atzun ja'n ok tzun qo yolel ti'j tiempos y horarios del día toj qyol mam. Chitzin wanq'ij ex tk'u'j aq'b'il, te qniky'an moqa te qale. Atzun te wanq'ij, te qlixje moqa te prim. Chitzin jun te prim, kab'e te prim, oxe te prim, kyaje te prim, jwe' te prim, qaq te prim, wuq te prim, wajxaq te prim, b'elaj te prim, laj te prim, junlaj te prim, kab'laj te prim. Ku atzun te wuq q'ij, atzun te tk'u'j aq'b'il, xixkye te qale. Jun te qale, kab'e te qale, oxe te qale, kyaje te qale, jwe' te qale, qaq te qale, wuq te qniky'an, wajxaq te qniky'an, b'elaj te qniky'an, laj te qniky'an, junlaj te qniky'an, kab'laj te qniky'an. Ayetzin amb'il ja xi kyq'o'n tu'n qyolin toj qyol, tze'nqeku kye qyaye moqa ayeqe ojtxe xjal, tzuntaqtzin ok kyniky'in aye amb'il ti'j yaye, qo chi tzi aye tjo qeye o il te o qo moqa wotzqi, o a través de la luna. Bueno, los que no entienden el idioma mam, este, decían los abuelos que los ancestros o los antepasados contaba que los tiempos o horarios se dirigían a través de la luna. Tze'nku ja'n ok tzun qo yolil ti'j tze'nku te taqk'lan minutos, atzun te tal taqk'lan segundos. Bueno, ok tzun jun tal much', much' yol ka win te kyey toj qyol, tla ma tz'el kyniky' te, moqa aye kye b'i'n kyu'n moqa motzqin tb'i aye amb'il te jun junje q'ij. Chjonte, qxixke toj kyb'iji lu'. Muchas gracias a todos. Volvemos otro día con otro nuevo tema. Espero se encuentren muy bien y cuídense muchísimo. Muchas gracias.